واجہ شما کم چون ئے؟ ڈسٹرکٹ لیول ٹورنامنٹ کہ ما نظر آباد ءَ مرچی یک ٹائم بیتگ، ہمے باز وشی گپے پہ علاقہ واسطہ، باز وشی گپے پہ تحصیل تمپ واسطہ۔ اے مئے آپ ءِ کمیٹی، چاہ ءِ کمیٹیاں کہ سجیں ٹیم مہماناں آپ دیگاں و پیالہ برگاں و شودگاں تی، پورے انتظام کاراں ای گونڈواں۔ ماشاءاللہ بیچارے اے نظر آباد ءِ نوجواناں کہ مئے ٹورنمنٹ ہمی خوبصورت بنائیناں، کسانیں نوجواناں۔ ما پائنل روچ انشاءاللہ اشاں شریں انعامات ہم دئیں۔ گونڈوانی منتوار کہ پورے ٹورنمنٹ ءَ مئے ہمراہداری کنگا ہم۔ شر کو گندے چاپی بجنے۔ واہ۔ واجہ من انو توجیل کلب ءِ توکا اتکگاں نشتگاں کہ ادا چاہ ءِ کمیٹی نشتہ چاہ بنانگی اور نظر آباد ءِ دکاندار سیٹھ کہ مئے گوما تعاون کنگا گوں ماشاءاللہ ادا تو مشورہ پیش داراں اے رانی جوس ءَ نظر آباد ءِ دکان والاں داتگاں و آپ منرل واٹر اوں نظر آباد ءِ دکان والاں مارا داتگاں گوں۔ آئی درست کارٹون توکا ایراں آپاں و نظر آباد ءِ دکان والے نوں منتوار کہ آ مارا کمک کنگا گوں۔ نوں ما چاہ ءِ کمیٹی ءِ کرا رویں کہ ادا چاہ چون بنگا ایں، چاہ ءِ طریقہ بنانگا چطور ایں۔ ساجد، اے چاہ انوگے بنگا ایں سبز چاہ؟ جی، سبز چاہ۔ اچھا، انو مرچی ٹورنامنٹ اولی میچ ایں، تنی گتا چچوی لوگی کو تو بنائیں گائے؟ اے یک شیر چاہ ما بنائیں تا، سے سبز چاہ۔ اچھا، تنی گتا یک شیر چاہ بناتا لوگی و سیمی سبز چاہ بنائیں گائے۔ سبز چاہ آرڈر پیدا کینا۔ اچھا، پورے ٹورنامنٹ تئی کمی، تئی کار چاہ بنانگی؟ منی انشاءاللہ۔ ماما 21 سال چہ پد نظر آباد والی بال ٹورنامنٹ بوگا، تو چو گندگا والی بال ٹورنامنٹ؟ ما باز وشی گندگا ہاں، پرچہ کہ اے باز وشیں ہبرے۔ مئے قومے کو، مئے مچنے قومے کو مچنے واسطہ شریں ہبرے۔ پرچہ کہ 20 سال بعد یک نوکیں مچنے زندگ بوتا۔ اور چریشی پیسا وقت زمانہ کہ مئے والی بال ٹیم تا، وزن مردگی مئے کیپٹن محمد عمر بوتا، ملنگ مصطفی بوتا۔ اے پارٹی بوتگاں، انچو لیب توکا، لیب مزہ باز اتکا۔ مئے یعنی اے علاقہ توکا تربت تحصیل، ضلع تحصیل، پورے ضلع توکا مئے نامترین نظر آباد ٹیم بوتا۔ کیا یعنی سکیں نامداریں ٹیمی بوتا۔ ماما، نظر آباد تو انچو گوشگا کہ نامی ٹیمی بوتا او کنت آں نظر آباد مشہور بوتا، خاص کر تو بوتا کہ مرحوم امان اللہ بوتا، ملنگ مصطفی بوتا، شما چیال و کوکار باز داتا۔ مرچی آ گوناں گو تو کمی محسوس من کرتا؟ باز، باز کمی محسوس کنگا، پرچہ کہ ما اے ٹیم حوصلہ داتا، ما آدگہ دومی ٹیم چو کنت کتگا، انچو دباؤ تو کتگا، ٹیم دباؤ تو کتگا، ما پرچہ مئے کنت منت انگو آنگو ما کنت باز، باز دباؤ تو کتگا۔ اے مئے ٹیم تو کو جیتوں باز بوتا ہمے بر واسطہ۔ اچھا، ہمے واسطہ کہ شما کنت باز کتو ہمے واسطہ۔ ہمے واسطہ جیت گڑا چون گندگا تو ٹورنامنٹ میں ایک تیالا الحمدللہ کامیاب ٹورنامنٹ بھی؟ انشاءاللہ، انشاءاللہ کامیاب ٹیم ٹورنامنٹ بھی۔ اے وڑ کے بچال نو چلا گا، اے وڑ کے بچلی انشاءاللہ کامیاب بھی۔ منت واراں۔ گیم وتی نام کو انولا توجیل نظر آباد 10 پوائنٹ آت کو سر بو، دومی گیم گونڈی ساتا پر پداشنا دیما۔ مچ صاحب، تو مرچی اتکگے نظر آباد سرزمین کہ تو والی بال ایسوسی ایشن نائب صدر ہے؟ جی، میں نائب صدر ہوں سر۔ تو کجام شما بیسا داتا مرچی کہ بی ایریا اولی ٹورنامنٹ من کلا شما داتا؟ بچہ ایشی توکا درست چہ پیش ما نظر آباد کلیں عوام ء تحصیل تمپ ء کلیں عوام ء را مبارکباد پیش کناں جی، کہ آہاں یک ڈسٹرکٹ ٹورنامنٹے رستا۔ اے مئے اے ٹورنامنٹ ء دیگ ء مستریں مول ء مراد اے بوتگ کہ چونکہ اے علاقہ ء توکا والی بال ء را باز شریں وڑے ء پسند کنگ بی و ما اگاں گوستگیں وقتاں بچاراں گڑا اے ایریا ء توکا والی بال ء ٹیم باز جوانیں ٹیم بوتگاں و اے علاقہ ء باز نامی کھلاڑی پیدا کتا چونکہ اے ایریا آنی توکا ٹورنامنٹ ء نہ بوگ ء سبب ء اے لیب دیما نشتا، اے لیب ء ردوم نہ گپتا و ہمے وجہ مئے بوتگ کہ اے علاقہ ء توکا ما ڈسٹرکٹ لیول یک ٹورنامنٹ بکناں تاکہ پدا یک بری مردمانی توکا ہما شوق بیت و لیب وتی ہما گوستگیں جاگہ کہ پیشا بوتا پدا بیا ہمدا سر بہ بی۔ وزیر صاحب، انچو تو نشتگ مرچی کہ توجیل گراؤنڈ آ، ادا ودا کرکٹ ٹاؤن ٹورنمنٹ ہوتا تو کرکٹ ٹورنمنٹ آ اتکگا بولنے توجیل لیگا اور دیتکم پورے ڈسٹرکٹ کے کامیاب ترین ٹورنمنٹ آ۔ والی بال ٹورنمنٹ چو گندگا ہے؟ والی بال ٹورنمنٹ آ مرچی ابتدائی روچ ما اتکاں، یقیناً باز زبردستیں انتظامات ما گندگاں، چونکہ نظر آباد ما اگا بچارا نظر آباد توکا سنگتانی باز شریں ہما سسٹم کہ توجیل ء نام ء سرا وقتاً فوقتاً گوستگیں ہما ٹورنامنٹ بوتگاں، آں باز کامیابیں ٹورنامنٹ علاقہ ء توکا آنی ٹورنامنٹ یک الگیں اندازے ء چارگ بی۔ و والی بال ء مرچی ما کہ اتکاں سر بوتاں، والی بال ء توکا ما آنی اولی میچ ء کہ انتظامات دیتگا، ایشی ء توکا منا باز وشی رست کہ سنگتاں باز بہتریں انتظامات کتا، باز زبردستیں انتظامات۔ سر تو ڈسٹرکٹ پورے ٹیماں زانے، کھلاڑیاں زانے، تو چون گندگا ہے نظر آباد ٹورنامنٹ ء پائنل تی لکوان ٹیم کہاں؟ فائنل ءَ چون اشیں کہ بچا ما ڈسٹرکٹ ءَ گوستگیں ٹورنامنٹ ءَ بچاراں فائنل ءَ خاص کر انوں موجودہ والی بال ءِ توکا کہ مئے ٹیم استاں، آنی توکا بولان بہمنیں و ڈنکیں آنی گیش چانس استاں، بلے چو کہ تحصیل تمپ ءِ لیول ءَ ٹورنامنٹ بوگا ایں و کلبر بالیچا ما قابل از امکان کت نہ کناں و مے بی بوت کن کہ کلبر بالیچا ڈسٹرکٹ ٹیمانی گوما اے تحصیل ءِ فائنل ءَ بیتیں گوں۔ سر، مزید تو چیزے گوشگ لوٹے مئے چاروکاں؟ ما چاروکاں ہمے گوشگ لوٹاں کہ گیشاں چہ گیش بیاہاں، اے ٹورنامنٹ ءَ را سپورٹ بکناں تاکہ ڈسٹرکٹ ءِ توکا باقی ہما ٹیم استاں، باقی سنگت استاں، آ اے ٹورنامنٹ ءَ را ہم بساڑاں تاکہ آؤکیں وقتانی توکا کہ اے علاقہ ءِ توکا لیب ءَ را مزید دیمروی بی۔ منت وار۔ Thank you, sir. چارہ باری اولی پوائنٹ جوڑ کو۔ توجیل نظر آباد۔ اوہو! مشکل، انتہائی مشکل بال۔ حقی وعدہ بالا دست جا۔ نوے گیم کہ استا، آئی پروشگا کامیاب بو۔ توجیل نظر آباد۔ ونارا جوڑ کو۔ 1 و 10۔ نو 6 گرگی چہ 15 بچ کے واسطہ۔ شمئے دور ءَ یک کھلاڑی ہستیں اقبال نام، من کلا خیر آباد چومے مرچی لیبائیں گوں۔ آ تئی دور ءَ کھلاڑی بوتگ گوں؟ اقبال، اقبال، ہاں، من دور ءَ کھلاڑی لیبا بوتگ، من دور ءَ لیبا بوتگ، بلے اقبال شریں کھلاڑی۔ شریں کھلاڑی، ماشاءاللہ ٹینٹ ایں، تندرست ایں، ہاں، تو لیبا ایں۔ بالکل، شما الحمدللہ۔ کماش۔ ما کماش، ما کپتے، ما چرائی چہ عمرہ مستریں۔ اچھا۔ ہاں، ما عمر لحاظا ما مستریں۔ ما کپت پیر بوتیں گڑا۔ تو گوشگ من ٹیم دومی راؤنڈ تھی، ڈسٹرکٹ کیچ ءِ جوانیں کھلاڑی ٹیم گونا گوں۔ تو ٹیم ءَ کجا گندگا ئے؟ ڈسٹرکٹ کیچ ءِ کہ است نوں ما ترا ہمدا گوشت نہ کنیں کہ ڈسٹرکٹ کیچ ءِ زبردستیں ٹیم است نا۔ اودا بلکہ ہم مارا اگاں ببرا ہم انیس بیس سرا۔ لیب اولی روچ انت، دنیگا ما پکا نہ، بلے دوسر روچ ہم چاریں وارے چے بی چے نہ بی۔ مرچی تم انچو تماشے اتکا کوکاری۔ شریں، برابریں، مرچی برابر ٹیٹ۔ مہربانی بیٹا، مہربانی، مہربانی، زبردست، زبردست یار بیٹا۔ خیر آباد ٹیم زیاتر بوتا، پرچا مئے بچکاں کورس نہ کتا۔ پیسرا مئے گراؤنڈ بوتا مزنیں اسکول ءِ، ادا ہر یکے ءَ جست و پرس کتگ، شر بچکاں لیب کتگ، اودا برتگی ءَ مدرسہ عیدگاہ ءِ کرا، اودا ارم بوستی بوتا۔ ما ہمے امید داشتگ کہ مئے ٹیم کسیں کٹیتی و نیکسٹ ٹائم با مزید مخلوقات کسیں شین توجہ مرکز بیت و مردم کسیں گیشتر وتی ٹیم ءِ کسیں واسطہ کاینت و حوصلہ افزائی کناں۔ منی خیال ءَ شریں کہ کٹ بو، پرچا کہ کار کت کن۔ او چو اگاں لیب ءَ وت لیب ءَ کار کت نہ کن، اڑ منی شتریں۔ انشاءاللہ ما اولی رند، 21 سال رند ای ٹورنامنٹ کہ مارا رسا ڈسٹرکٹ ءِ حوالہ، انشاءاللہ ما یار انچیں یادگاریں ٹورنامنٹ بنائیں کہ ہمے ٹورنامنٹ توکا ہم مارا دگہ ٹورنامنٹ برسی۔ کہ مئے بچکاں پرنٹس نیست، چمی واسطہ ایشاں پرنٹس نہ کتگا، چمی واسطہ دم برتی اولے جو۔ پیسرا تو ناک بلدا ہمیں دشن چنا پریکٹس بگوچن۔ تو کو چی وجہ ورا بتگا؟ جی، منی اعلیٰ شما احترام و عزت واجہ مارا برائیں تائی۔ اچھا، مہمان بتگا؟ مہمان کسے، مہمان نے عزت کو تو۔ اچھا۔ پانچ بال آہانی 5 پوائنٹ آشیں یقینی ایو۔ مرچی میں مرحوم یار جان دوست رند کہ ٹورنمنٹ، والی بال ٹورنمنٹ اولی میچ آ توجیل نظر آباد با مقابلہ گنجین خیر آباد۔ گنجین خیر آباد آ مرچی کی لیب کٹ ءَ توجیل کہ ای ٹورنمنٹ ءِ میزبان آ ٹورنمنٹ ءَ کٹ بو۔